Nabi Daud lemah kita bege, Bapak Ibu. Menurut riwayat, beliau membacakan Al-Quran, dia juga akan didaulat oleh Allah akan azan. Ia lemah azan di hari kiamat. Lot lemah azan seperti azanten di hari kiamat, dikumandangkan oleh Nabi Allah Daud alaihissalam. Semua orang yang tidak dibutakan matanya, tidak ditulikan Allah telinganya di dunia, karena begena kalak azan di masjidna, "حي على الصلاة", khoh mang ia, maka lemah di hari kiamat begena Nabi Daud mengatakan, "حي على الصلاة". Hanya ada satu orang manusia yang ketika disebut nama Nabi Muhammad, "أشهد أن محمدا رسول الله", geleng takal ia. Ise? Namrus laknatullah. Si membakar Nabi Allah Ibrahim i. En mo si kapeh-kapehna kalak kapeh. Ise gelakhna? Namrus. Firaun lako matena sekel den ia beriman. Firaun. Tapi oda sempat. Tapi enggo ia telap beriman. Tapi mula si Namrus en, sampe meninggalna digerogoti oleh naleng, oleh nyamuk, pe oda tama beriman. So lemah hari kiamat, dipercidahken Allah en mo harakat jelma, enggo pe kiamat lemah. Didokken kalimat Nabi, "أشهد أن محمدا رسول الله", sanggup den ia menggelengken takalna. Ulang mang kita lemah bagi, Ibu-ibu. Amin ya rabbal. Maka dunia ulang kita hobiken ira, ulang kita hobiken. حي على الفلاح. Khoh enggo pake gaji, khoh enggo sembahyang. Minta no. Oda bagi musim, gaga gecik pake kaden, pake uang desa 1 miliar lebih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ise, ya, si menggaji? Habis tuh, orang dangan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي شرف هذه الأكوان بظهور المحمدية وخير البرية. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أما بعد، أيها الحاضرون والحاضرات، رحمكم الله، اتقوا الله حق تقاته، فقد فاز التقى. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Kaum bapak dan kaum ibu, jamaah Masjid Al-Muttaqin yang dirahmati Allah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di malam yang sangat mulia ini, di tempat yang sangat mulia, kita dipertemukan oleh Allah dalam sebuah majlis ilmu, yakni majlis tazkirah, peringatan atau memperingati hari lahir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan majlis ini majlis yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, majlis yang mengundang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, majlis yang mengangkat azab dan bala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sama-sama kita hormati Bapak Pejabat Kepala Kampung, Kampung Ujung Limus, serta seluruh staf dan jajarannya, kepala dusun, ketua dan anggota BPG yang sama-sama kita hormati. Sama-sama kita muliakan Bapak Imam, Khatib, Bilal di kampung yang kita mulia ini. Mudah-mudahan mereka senantiasa diberikan Allah kekuatan, kesehatan untuk terus-menerus menggerakkan identitas keagamaan di kampung yang kita cintai ini. Sama-sama kita hormati dan kita muliakan tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuda dan pemudi, para ustadz-ustadz kita, guru-guru kita, khusus dai kita, Ustadz Muhammad Yazid, beserta keluarga yang sudah ikhlas hatinya terus-menerus bersama kita, membimbing kita di kampung yang kita cintai ini. Kemudian istimewa sekali kepada para panitia, kepada remaja-remaja masjid yang sudah bersusah payah untuk melaksanakan kegiatan yang mudah-mudahan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua kita yang berhadir, yang tidak bisa saya sebutkan satu per satu, dengan tidak mengurangi rasa hormat saya, saya muliakan dan saya hormati, dan mudah-mudahan kita semua dalam rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, pada malam enda kita memperingati, gelarna memperingati hari lahir Nabi. Kenapa hari lahir Nabi kita enget-enget? Agar dari sisi kemanusiaan Nabi, dia tidak menjadi Tuhan. Karena kebiasaan kita saking tinggina kita bain seperti Yahudi membuat Uzair anak Allah. Yahudi mengatakan Nabi Uzair itu anaknya Allah. Nasrani, Kristen mengatakan Isa anak Allah. Maka harus kita buat Nabi kita dari sisi kemanusiaanna. Maka lot sifat Nabi sada wajib kita yakini, ada satu sifat yang boleh kepada Nabi, a'radal basyariyah. Maka Bapak dan Ibu yang saya muliakan, halo? Halo? Maulaya salli wa sallim daiman abada. Maulaya salli wa sallim daiman abada. Payah dulu sambil mengunyah, payah Maulaya salli. Maulaya salli, telen, telen. Maulaya salli wa sallim daiman. Telen lu. Enggak siap. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala, payah kelak. Ala habibika khairi khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim. Enggak guna. Enggak habisna, mana? Terus, terus. Pak nih, kamu. Payah mengikut tuh. Sambil mangan payah. Nah, Bapak dan Ibu-ibu yang saya muliakan. Kune asa kita peringati Nabi Muhammad, ibu-ibu, kai memperingaten. Lot memperingati hari lahir Allah? Oda. Karena Allah tidak lahir, lam yalid, lam yulad. Maka Nabi Muhammad itu yulad. Dari sisi insaniahnya, dari sisi nasutnya, dari sisi kemanusiaannya. Jadi asa ulang menjelma lemah 40-50 tahun ke depan, ulang lot lemah kalak menganggap Nabi Muhammad ini Tuhan. En mo mukjizat besar bagi Nabi kita Muhammad. Padahal ia nur fauqa nur, cahaya di atas cahaya. Anta syamsun, anta badrun. Engkau matahari, ya Rasulullah, wa anta badrun. Anta fauqa nur. Anta iksiru wa ghali. Anta misbahus suduri. Luar biasa dah, Ibu-ibu. Allahu nurus samawati wal ard. Allah itu nur langit dan bumi. Lalu kita dokken mang, Nabi Muhammad itu, anta nurun fauqa nuri. Luar biasa dah. Engkau itu, ya Rasulullah, nur di atas nur, cahaya di atas cahaya. Maka hati-hati, en mo kita buat tazkirah maulid en, bahwa Nabi jelma. Mudi oda kita ikuti peringatan-peringatan maulid, kebiaren nahan anak-anakten anggapna Allah i Tuhan. Apalagi oda lot gelarna, oda lot gambarna, Allah Muhammad. Mudi oda terus diajarken oleh kita genden nai. Maka salah satu mukjizat besar Nabi Muhammad, Nabi itu tidak ada yang mentuhankannya. Nabi Isa, lot yang mentuhankenna. Dalam surah Ali Imran dijelaskan, wahai Isa, dok Allah, lemak hari kiamat. Huni waktu dunia dokken ko, ko Tuhan do. Wah, sedih akap Nabi Isa. Oda, ya Allah, toh kona ngo. Ku toh kona mo oda pe kudokken bagi. Cuma mendokken banta gelarna ia. Apakah huni pernah dokken kona, wahai Isa, ko Tuhan menandingi aku? Oda lot, ya Allah. Nah, jadi Nabi Isa dituhanken. Ontang ia menganggap dirina Tuhan. Uzair anak Allah mang, kena dokken ni Tuhan mi kalak Yahudi. Mi laus kita, Bapak Ibu, mi India, negara India ini mbelang. Lot hampir 100 provinsi. Penduduknya hampir 1 miliar. India. India itu memiliki Tuhan paling banyak di dunia. Bue kelek Tuhan kak i. Tabrakan kereta oda hancur menjadi Tuhan. Kereta tabrakan oda hancur, disembah-sembah. Lot no lembu bagi si lain cituk. Dua no ekorna, Tuhan guna ni. Nah, pokokna ni kade keca unik-unik menjadi Tuhan. Imo guna atau serap matana menjadi Tuhan. Benda-benda sekalipun mula unik keca menjadi Tuhan. Ini di India. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu, al-ilah, Tuhan, pengertianna mi kak i oda komplit. Di dalam pelajaran pesantrenta oda dalalah mutabaqah. Dalalah mutabaqah komplit. Sughra wa kubrana. Ma huwal ilah? Apa itu Tuhan? Tuhan itu adalah orang lain berkehendak kepadanya, dia tidak membutuhkan selainnya. Itu Tuhan. Kak i oda bagi, ia keca butuh, si ndai pe butuh, maka bukan Tuhan. Matahari kita butuh kepadanya, tapi matahari juga butuh kepada selain dirinya. Berarti matahari tidak bisa menjadi identitas Tuhan. Majusi menganggap api sebagai Tuhan, karena pengertianna hanya dalalah tadammuniyah, dalalah tadammun gelarna. Kade keca Tuhan, berkehendak kita bana. Berkehendak kita mi api. Perlu api, ibu-ibu? Perlu. Lako kita merukok, perlu api. Lako menasak nakan, perlu api. Listrik, perlu. Tapi si listrik, si api, butuh kepada selainnya. Oda kita masuk geluh, kan oda geluh. Ia butuh. Maka itu bukan Tuhan. Maka la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nabi Muhammad oda menjadi Tuhan karena dia butuh. Dia iftiqar, dia tidak istighna. Sifat Tuhan istighna dan iftiqar, itulah Tuhan. Si oda keca istighna, oda iftiqar, ontang Tuhan. Tapi Tuhan tu hantu. Hantu. Hantu nani hati-hati. Nah, kita tahankan ini anak-anak kita, ibu-ibu. Kita tahankan anak-anak kita dari hidup sampai akhir meninggal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ulang putus-putusken. Ulang lot kalak enden tebettoh nan mi kampung kak Slewan, kak Ujung Limus ngurut kak dua kak murtad. Ulang. Luar no dari agamanta nai. Nggo lot enden, ibu-ibu. Sekel kelot i. Ulang, ulang lot. La ilaha illallah. Maka kita peringati Maulid enda. Kita peringati Maulid Nabi dari sisi insaniah, dari sisi kemanusiaan Nabi, bahwa Nabi pernah dilahirkan. Ia ontang Tuhan. Itu yang pertama. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, Nabi Muhammad itu sebetulnya apa? Kade sebetulnya Nabi Muhammad ini? Jelma atau ontang jelma? Insan. Manusia. Tapi dia nur. Wah, ada. Sebagaimana Jibril adalah nur. Jibril malaikat terbuat dari nur. Dan dia bisa bersyakal, bisa berbentuk, bisa bersurah, bisa rupaken Allah ia dengan rupa kade agakna. Ia sering, Nabi Muhammad, Jibril sering membuatkan dirina dengan gelar sahabat Ad-Dihyah, Dihyah Al-Kalabi. Seorang sahabat paling ganteng. Sahabat paling mehuli. Gelarna Dihyah, kalak Madinah. Jibril iri paling suka bainna rupana bagi rupa Dihyah. Maksudna ku ini, Bapak dan Ibu. Jibril nur, tapi Allah buat kemampuan kepadanya untuk bisa berubah, bersyakal. Jadi menurut Imam Saleh Al-Ja'fari dalam kitab beliau Sirah Nabawiyah Al-Muhammadiyah, beliau katakan Nabi Muhammad juga lebih dari itu. Dia memang insan, yang Allah benken ia bernur, yang bersyakal dengan syakal insan. Mulia deh, nur Jibril bersyakal dengan syakal insan. Kalau Nabi, nur insani yang bersyakal, berbentuk dengan bentuk insan. Gelarna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, nur Nabi Muhammad terbagi dua. Nur Nabi Muhammad dua. Nur hissiyah, nur ma'nawiyah. Halo? مولاي صل وسلم دائما أبدا، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. Gugim kita-kita, ndot den anak ta. Kita hibur, oda kari ulih ami hibur. Nan, selawat geja, ikut ke. Selawat geja i, ikut. Lagu ke ndai ke, iramana ndai, lagu ke ndai. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. أنت شمس، أنت بدر، بدر أنت نور فوق نوري، أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. مثل حسنك ما رأينا. Tidak ada sedikit pun ada contoh di permukaan bumi ini, ya Rasul, seindah wajahmu, semendemu, seagungmu. Ora lot, ما رأينا قط، يا وجه السرور, wahai yang memiliki wajah yang menggembirakan. Surur, gembira menengen wajahna, semangat menengen wajahna. Semakin desing kita mi Nabi Muhammad, semakin desing kita mi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin dekah semakin cinta, semakin dekah semakin cinta. Oda bagi kita, semakin dekah mengerimbang, semakin dao, semakin dao, semakin dao, semakin dao. Ya, suami istri kawin, nikah pertama kune, menderen kelari, sisulang-sulangan. Bapakta runi, bak umakta. Sada wari dua wari kune nini. Ora pen besuh, gua besuh. Dua wari, tellu wari, merubah, merubah. Dapet sada anak, mengkelang. Dapet dua anak, makin merak. Imo cintata. Kena cintata ora bagi cinta mi Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sada kalak sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa? Sahabat Nabi Abu Dzar, Malik, ya, maaf, Malik bin Anas, Anas bin Malik. Anas bin Malik, 10 tahun ia rebak bak Nabi. 10 tahun ia rebak bak Nabi, kune nina? Semakin wari semakin cinta. Oda pernah kidah sifat Nabi semakin wari semakin oda mengagumken aku. Semakin dekah, semakin kagum aku bana. Semakin dekah, semakin sekel dekah aku bak Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina. Kune mo dah kita, Bapak Ibu, pemimpin kita? Pemimpin, ujung pertama lebih mende, waktu kampanye mende. Terpilih, mende sekejap. Ujungna, ujung penjara. Nah, habis terus. En mo pelajaran banten dah, Bapak Ibu, imo asa kita peringati Maulid Nabi Muhammad en. Bege ia imo gia cituk-cituk. Ulang enggo tua-tua sirang. Suami istri enggo tua, enggo rata kawin anakna. Kune enggo kaidah, enggo sirang. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ulang. Sampai selesai, sampai akhir hayat, sampai jumpa dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, terbagi piga nur Nabi Muhammad ndai? Dua. Nur hissiyah, nur ma'nawiyah. Apa arti nur hissiyah? Cahaya Nabi itu hissi, teridah, panca indera, langsung. Memang Nabi Muhammad ini bercahaya. Wa muhayyan kasyamsi minkal mudhi'u. Lot nden do. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu-ibu atau bapak? Ibu-ibu. Wirid Yasin dulu. Oh. Wa muhayyan kasyamsi minka mudhi'. Kade artini? Idi mo gelarna nur hissiyah ndai. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir kasyamsil mudhi'ah. Nabi Muhammad ini lahir oda bagi anakta ngoa-ngoa, telanjang, pusatna tong mengendi, pake posong, oda bagi Nabi. Nabi kasyamsil mudhi'ah. Seperti cahaya matahari, teridah. Bisa itengen, cahaya. Asiah Maryam datang saat itu. Lahirlah Nabi penghulu semesta. Den lot lagu-lagu ni. 12 Rabiul Awal namanya bulan. Duh, duh, duh. Petang Ahad, malam Isninan, lahirlah Nabi junjungan alam. Apa, Bapak Ibu? Si teridah i kade? Cahaya. Oda nong anak bagi anak ti kita bayangkan. Maka Nabi Muhammad, Bapak dan Ibu, satu harinya kasalasina syahra, kasalasati asyhurin. Satu hari Nabi Muhammad lahir, itu sama seperti 3 bulan anak kita. 3 bulan, kune anakta 3 bulan? Enggo langkem do. Maka Nabi Muhammad lahir, Bapak Ibu, langsung menengadahkan kepalanya ke langit, menengen hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imo si tacender i, mo tacender ndai. Marhaba ya nural aini, marhaba. Marhaba ya marhaba. Khusyuk idah, khusyuk. Ulang no marhaban mo kalak tah tendike, nden lot mulut mahara no. Ndi mo khusyukna, ibu-ibu? Oh, kita jam 2 nggo i do. Jam piga i marhaban ne? Cender idah, cender. Jengkas nggo i do. Muri kami soaya, waktu enggo roh nakan. Abis nakan roh. Endi harusna khusyuk i, ulang nundi lolo-loloen. Endi mo roh beliau. Sendilah marhaba. Selamat datang ya Nural Ain. Marhaba ya Jaddal Husain. Ulang situtulaken no. Situtulaken no bagi anak-anak. Ulang. Marhaba ya Nural Ain. Sada wari Nabi 3 bulan. Maka menurut riwayat, 9 hari Nabi enggo sempurna. Enggo bagi anakten, 9 wari. Enggo mende rata, enggo lengkap. 9 hari. Nabi Muhammad itu nur hissiyah ndai. Hissiyah ndai. Imo sabda Allah dalam surah Al-Anfal, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah tidak akan menzalimi, Allah tidak akan menyiksa, Allah tidak akan turunkan azabnya kepada sebuah kaum, kepada sebuah bangsa, kepada sebuah desa, wa anta fihim, kalau engkau, ya Muhammad, ada di tengah-tengah mereka. Mi lot Nabi di kampung kene, lot Nabi di bekas kene, Allah tidak akan turunkan azabnya. Maka Nabi Muhammad lahir, selesai semua urusanna. Imo sa kita baca dalam Dalail Khairat, "As-subhu bada min tal'atihi, wal lailu daja min wafaratihi." Hapal mang lu? Nah, tanding ope lu? Tukong lu? Kari pe ben hapal. Oh, ini pasal. Kupilih si ora hapal ne. Kupilih luwih si ora kihapal en. Nah, bagi memantap, senang ateku ceramah bagi. Leba ora dah nyambung, kari ustaz di as-subhu bada katena. Entoh na. Sa'ati syajaru. Leba, kari syajaru, syajaru en katena. En begin mo gelarna en mantap en, en hamus soahna dalam kakap kelaen. Baru dalam. Nggo ibu-ibu. Wah, kune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dai, lot nurnya, nur hissiyah gelarna. Dokken Abi Ja'far As-Salih dalam kitab beliau Sirah Nabawiyah. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, dike dalilna Nabi Muhammad hissiyah, satu si ndai. Nabi lahir dalam bentuk cahaya. Makana tidak ada rasa kepada Sayyidah Aminah mengandung anaknya Nabi Muhammad dalam kandungan, karena yang dikandungnya adalah nur, cahaya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, apa bukti lain? Enda mo luarna anta syamsun, anta badrun. Ini dibain oleh para ulama menengen sahabat Nabi. Sahabat-sahabat Nabi itu, mereka melihat Nabi itu dari berbeda sisi. Ada sahabat lain tengenna Nabi bage syamsun, bage matahari. Ulanglah Samson di film i, film Samson. Si pate jago ni. Atau ntang Dji Sam Soe, Dji Sam Soe ukoh. Ini anta syamsun, syamsun. Matahari. Matahari ho bisa kita memandangna kuli mantapna. Matahari pagi jam 7, pate kelak mantap ni, ibu-ibu. Ora kita hangat kelek, ora bengenit, tapi cahayana mantap, terang kata. Imo gelarna syamsil mudhi'ah, syamsid duha. Lomang selawat ti kan, syamsid duha. Allahumma salli afdhala salawati ala Sayyidina Muhammadin as'adi makhluqatika syamsid duha, syamsid duha. Nabi Muhammad itu syamsid duha. Bahasa sembahyang kita, ibu-ibu, sembahyang duha. Nden musim mange? Ora mbue menjawab. Alhamdulillah. Terus baku maksudna. Aku baru musim. Musim ibu-ibu. Musim kan. Suami kita sedang kerajo, jam-jam 9 kerajo ia, kita di hapo, ora kita kerajo umpamana, menjawe ambil air wudhu, salat duha, doakan ampunan dosa, dosa kita, dosa suami, sehat semua. Wah, mantap ibu-ibu. Kami kerajo mi luah banting tulang, si kerajona memang tulan, banting bantei, mudi memang bantei, banting setiuh, mudi banting setir, segala macam banting. Kene kom ibu, doaken kami hapo nai, usalli sunnatad duha, rak'ataini, sunnatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Mudi bisa 2 rakaat, awat tos kuat. Kadeh kai kelani, kacana kawate. Mudi kalak pesta, pas mantap ni, harus ada pecah. Mak geja, pecah kena no kira. Enggo ibu-ibu. Mikirlah suatan dai, si pecah nai. Duha. Ibu-ibu salat duha di hapo. Kami suami kerajo. Wah, asa mantap. Asa mende, karna hendi Nabita gelarna Syamsid Duha. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Makanya Nabi Muhammad, sahabat-sahabat Nabi itu melihat Nabi bermacam-macam. Ada seperti badrun, bulan purnama. Malah kaum Mesir ibu-ibu, Mesir, kalak Mesir ini, mula masa-masa paceklik, masa ora mbue panganen, kai menengen awe Nabi Yusuf. Asa ora sampe mangan jadi. Begi mo pemeholina, pemendena cahaya Nabi Yusuf alaihissalam. Tapi Nabi Yusuf ibu-ibu setengah poda dari Nabi Muhammad i. Setengah kejamilen poda Nabi Muhammad atas Nabi Yusuf alaihissalam. Jadi kuino cerita ni begi-begi luar biasa. Nabi Yusuf, kalak musim-musim kelaparen pernah zaman Nabi Yusuf, yang 7 tahun kelaparan, ini obatna i keca. Rami-rami menengen awe Nabi Yusuf. Tengen keca Nabi Yusuf nai raga 2 menit, mangan sarawari onek telap mangan. Begi mo pemeholina Nabi Allah Yusuf. Nabi Muhammad, kaina pore. Kune, sekel jumpa ibu? Ya ora kita telap jumpa Nabi. La tufarriq bainana hatta tudkhilana ma'a jiwarihil karim. Ya Allah, ya Tuhan, ulang pisahken kami bak Nabi kami. Sampai lemah kami bertetangga dengan beliau di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, di Arab itu, di Makkah, ora laku bulan, bulan purnama ora laku. Di Arab, Bapak Ibu, Timur Tengah, pate kelak taboh menengen bulan. Ora begi kita, kita gue kelak awan-awanna, ora mende. Muriadena luar biasa mendena menengen. Gantung seolah-olah, luar biasa mantapna. Tapi mi kalak Makkah, masa lot Nabi Muhammad, bulan i ola kena tengen i. Biasana kalak Makkah i enggo cas pas bulan i, sante-sante kai menengen-nengen, galang-galang tengah padang pasir i. Menengen mi babo. Main syair-syair oleh kalak Makkah. Tapi begi lahir enggo Nabi, onek laku si Badrun ndai. Menengen ise? Menengen wajah Nabi. Imo sa lahir Qamarun. Coba ikut, ikut, ikut. Qamarun. Qamarun Sidna Nabi. Qamarun. Wa jamil, wa jamil, wa jamil Sidna Nabi, wa jamil. Ora redup, ibu-ibu, cahaya mendena Nabi. En mo kita usahaken ulang mang pernah redup cahayata, cintata mi Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Cinta sesama kita mungkin redup, lobang enggo epen istrita, lobang mang cintata. Leba. Leba lah. Lobang epen suamina, lobang mang cintana. Leba. Nden oren, insya Allah. Leba, leba ken rigis leba epenna, rigis tong, bau tong, rigis mang cintana. Ora kejane rigis, berlobang mang cintana. Allah tah. Bui-buina kadu seleban. Gua ibu, nden begi ke? Lobang pe tong ke cinta. Oh, mantap ni. Enggo ada taring dua ni keca. Bang dua, ara nden, sada senden. Nah, lot ara imbangku. Tong nden muda, memang sebaya kami ngo. Lobang epenna dua tengah. Agi ben pe palsu pe ningku. Ya, merigaga enda ngo ora telap nenge istriku, dosa nina. Ora aku perlu ini, merigaga enda ora telap, dosa nina. Wah. Tapi kepe istrina ora memandang epenna. Ya. Yang dipandangna kade? Sawitna. Ora, ora, ora. Nden, ora, ndo. Nden musim sawit, ibu-ibu. Enggo mahal gede ndo. 4000 nden. Tapi minak makan pe mahal, ibu-ibu, ndo. Ai ta. Ulana kita, kita enggo kakapku Aceh Singkil en, dos bage kak Papua. Toke Papua, ibu-ibu, adeh pate dohna, kai kak Papua i, mbah kai mi pekkan goreng kade, galuh. Soh pekkan tokohna goreng pisang. Pengakapku begi selucu i. Mbahna galuh, galuh mbahna. Mbahna pekkan, pajak, onan kade, empat kajang. Adeh tokoh kai goreng pisang. Mbah mi sapo. Mak, ora, mak cakap kurang cetok ni. Agi goreng ade. Begi mo kita Aceh Singkil en. Begi kai. Kan kita tetawai ndai ru. Kita begi men. Kita toh deaken sawitta, tokoh minak. Kita tetawai adeh ndai kuli galuh. Kena goreng pisang. Lucu tu itu. Padahal kita pe begi ngo. Agi kita bain mang senden. Pabrikna mantap, kareno ma enggo pate mahal ni. Malot, kirimta mi kede, okai pemende minakna. Benda keca kemasenna mende, asli nina, tabayar mo mahal. Padahal ndai simbah ndai, asli kata ndai, si tataoken ndai. Si ora asli leba untang sawitna, ije, ora asli. Gampang, gampang sawitna, perbatasen, perbatasen. Aku rasen ketena. Bengkulahan oda ingetna. Ya aku kekep. Ya, ko nang ulah ne otang. Oda kade. Nden oda lot i, insya Allah. Insya Allah taala. Nggo gune dos kita bak Papua, Ibu-ibu. Oda, ulang kita dos bagi kalak Papua. Maka Bapak dan Ibu yang saya muliakan, lahir Nabi Muhammad itu, maka sahabat-sahabat melihatna memang lot nur, cahaya memang. Nabi Muhammad ini cahaya. I muasa Nabi Muhammad bisa berbicara dengan siapa pun, bisa berbicara dengan yang apa pun yang tidak bisa bicara. Sa'atisy syajaru, nataqal hajaru, syuqqal qamaru bi isyaratihi. Udah sa bisa begi. Dia cahaya. Syuqqal qamar bi isyaratih, bulan. Mudi kita lahir kan mencerok, di kita me. Jasad Bani Adam ini mencerok, oda tame. Sada ia. "Isyhadu, isyhadu," kata Nabi. Syahadat ke, syahadat ke. Dua-duana bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah. Sa'atisy syajar, pohon berjalan mendahi Nabi. Nataqal hajar, batu pada bicara, tangis batu. Tebege mi Nabi. Pate muli nate batu dai. Tangis tepah batu. Mangi kelak atena. Oh, Nabi kisoken. "Kade ko tangis, batu?" Mudi kita ontang kalak roh, kuning Bapak Ibu. Mudi ontang nur, ontang roh. Payah memahamken ni. Imo sekalak si oda paham bak kiten, oda masuk otak ni, oda masuk otakna. Karena memang bana Nabi Muhammad ini betul-betul manusia biasa. Banta Nabi Muhammad ini manusia, tapi memang manusia, tapi manusia yang luar biasa. Laulahu, laulahu, ma khalaqtu aflak. Kalau bukan karenanya, kata Allah, tidak Kuciptakan alam semesta. Maka dia luar biasa, tapi manusia. Maka batu mengatakan, "Wahai Rasulullah, ndai barusen kubege firman Allah turun bamu." Kade ioken firman Allah ndai, Bapak Ibu? "Ittaqun nar, takut kalian kepada neraka. Waquduhan nas wal hijarah, kayu bahan bakarnya manusia dan batu. U'iddat lil kafirin, disiapkan bagi orang kafir." Biar mo ke mi neraka, dok Allah. Jaga ke diri ke dari api neraka. Ulang tutungken diri mi neraka, dok Allah. Bahan bakunya, bahan bakarnya dua. Ada jelma, ada batu. Kune, Ibu-ibu, ada jelma, ada batu. Ise si tangis mendengkohken ayat i? Batu. Jelma oda tangis. Ontang waki katena, kateta. Paham ngo singgung Tuhan kita. Fattaqun nar allati waquduhan nas wal hijarah. Dok ke mangkom ibu kom bapak, dok Nabi Muhammad. Bahan bakarna murigen den bensin, kade kalane, Pertalite, minyak tanoh, uni. Nahan minyak bakar, bahan bakarna neraka i, bahan bakarna dua macam keca. Ada kiten, sada batu. Si tangis mendengkohken ayat i, batu. Kita sante. Ontang aki kateta. Ape pahan kita, Ibu-ibu? Ape pahan kita pada batu dai? Maka kune, Bapak Ibu, terus kita batu, kita dengan kesalahan batu. "Izin ya Rasul, biar naki, biar naki, tah kami ngi, ya Rasulullah. Batu dokken menjadi kayu bakar neraka, tah kami ngi." Kita pe harusna begimen, Bapak-bapak Ibu guru. Tah aku, ya Allah, bahan bakar neraka. Ise bahan bakar jelma ise? Si munafik. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Bahan bakar neraka ini manusia yang munafik. Kalau manusia munafik, lain di luar, lain di hati. Begen nina, iza hadasa kazaba, apabila berbicara dusta, bila berjanji menyalahi, bila diberi amanah dia mengkhianati amanah. Janjina batu buena waktu ia calon kepala desa, begen aku nan, begen, begen, batu buena. Anggota dewan, anggota kade, dewan di provinsi, bupati, segala macam. Habis sada poda. Masuk nanen, masuk. Fid darkil asfali minan nar. Ia paling kerakna neraka, ia mo obohna neraka. Si tutung ise? Kafir. Ise leba? Kalak beriman yang durhaka. Si Tuhan deh, si menjadi bahan bakarna kalak munafik. Lalu batu i ise? Ise ya Rasulullah yang masuk batu i? Masuk kami demak. Batu-batu yang dijadikan jadi patung, batu-batu yang dijadikan jadi sesembahan, idi mo nahan menjadi tempat, menjadi bahan bakarnya neraka, dok Allah. Baru mo lega ate batu ndai. Batu ndai oda menangis, kerna batu ndai memang di samping Masjid Nabawi, ontang dijadikan patung. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, nah, kalau saja batu tangis mbiar ia masuk golongan ini, mudah-mudahan kita pe bisa mang menangisi, Bapak Ibu. Ulang-ulang kita menjadi bahan bakar neraka, ulang-ulang kita ontang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ketika Nabi Muhammad mendokken lemah, ibu-ibu dan bapak, "Aina ummati, aina ummati?" "Dike umatku ya Jibril? Dike umatku ya Jibril? Dike umatku ya Jibril?" Wah, ko Jibril, pilihi mo umat Nabi yang lot nur-nur Muhammad di wajahta, lot selawat banta, kita ikuti sunnah-sunnah beliau. Wah, enda mo termasuk, masuk, masuk. Ujung Limus, masuk kata. Alhamdulillahirabbil alamin. En si payahna kita, Nabi, Bu. Kita anggap kita umat Nabi. Kepe ontang. Lot gunan tandana. Ontang, ontang, masuk, luang, luang, luang. Si masuk golongan Nabi Muhammad mo yang dipercepat oleh Allah. Ulang dekah-dekah di padang mahsyar, cepat segera terus. Ena umat kalak paling mulia en, ulang dekah-dekahan. Maka Nabi Muhammad mengido, "Ya Allah, bebasken mo umatku sekian." Enggo bebas sekian puluh ribu, dok Allah. Tambahi mo tole, tambah tole, tambah tole. Maka Bapak Ibu kita lemah, pate kelek buena kalak yang oda dihitung denge amal baik dan buruknya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kerna bantuan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita kata lemah menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi Muhammad itu cahaya hissi. Siti Aisyah pernah ndabuh kadena, pernah ndabuh jarumna waktu menjahit bajuna yang meribak. Jahitna baju berngin, tiba-tiba kune mate lampuna enggo habis minyak. Maka ndabuh, oda idahna nenge. Tadike enggo jarum ndai oda teridah. Tiba-tiba roh Nabi Muhammad bercahaya penuh. "Ya Rasulullah, mendena mukamin, ya Rasulullah, mendena cahayamin, ya Rasulullah." "As'ada wajhuka ya Rasulullah," sangat membahagiakan wajahmu. "Man ra'a wajhaka yas'ad," ise menengen wajahmu ya Rasulullah, bahagia selamana. "Man ra'a wajhaka yas'ad ya karimal walidaini, hauduka safil mubarrad wirduna yauman nusyuri." Amin ya rabbal. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, apa kata Nabi? "Celakalah bagi orang yang tak melihat wajahku di akhirat nanti," kata beliau. "Wah, ise ya Rasul yang lemah dapat menengen wajahmu?" "Mereka yang sangat pelit waktu dunia." Pate pelokotna. "Kade tanda pelokot ya Rasulullah?" "Ketika disebut namaku, mak telap ia berselawat di bangku." Sallallahu alaihi. Ise kenca pahangke menyebut nama Nabi, kenca selawat pe hangkena, ena mo lemah dok Nabi, "Allah haramken wajahku, oda bisa ditengenna." Terhambat ia, Bapak Ibu. Iblis alaihi laknatullah, oda menengen Nur Muhammad di wajah Adam, maka oda sekel sujud mi Nabi Adam. Malaikat kenapa sujud kepada Adam? Karena malaikat nampak sinar Nur Muhammad di wajah Nabi Adam alaihi salam. Begi mo kita ne, ibu-ibu. Teridah mi anakten, wah, mantap anakten. Teridah terus nur cahaya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giat ia melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidain." Ise kenca menengen wajahmu ya Rasulullah, pasti bahagia selama-lamana. Kune ibu-ibu, bisa mang gia lemah matata menengen wajah Nabi? Insya Allah. En mo si paling mbiar kita dai, ibu-ibu. En mo si kita tangisi, en mo si kita tangisi. Kate kulangken mi Nabi, mi buyata poda kadang kita bisa simbak. Mi buyata kadang poda kita lemah pake tiket. Mi buyata kan oda bisa kecek tiket. Kuli jahatta. Mi buyata, Buya Jainal, Buya Batu Korong. Oda kita bisa simbak lemah mesalam, kena mendahi kai pake karcis, pake tiket masuk mendahi ia. Ulama-ulama di dunia ini yang saleh, al-mukhlisin, aulia Allah, artis-artis di akhirat. Masuk menengenna pe pake kade, pake karcis. Genden kan begi, menengen Inul pake karcis. Oda pake karcis, oda bisa masuk mi sapo Inul. Tandai ke Inul, ibu-ibu? Inul Daratista. Goyang bebek, goyang kai ulang, Ustaz. Goyang bebek. Ngebor, ngebor, goyang ngebor. Goyang ngebor. Inget Pak Imam nen soalna tu, goyang. Budi, goyang itik istilahna. Zaskia. Alhamdulillah, hapal den. Isu na lewat ibu-ibu. Isu lewat. Anggo ibu-ibu, lemah kita menonton dah ibu-ibu. Menonton pertunjukan kalak maca Al-Quran di surga. Lot lemah haflah. Lot lemah sayembara pembacaan. Haflah gelarna. Semua kalak yang pake tiket bisa mendengar pembacaan Al-Quran. Kene lemah celaka ro Nabi mi sahabatna, oda bisa cuping kene megeken kalak-kalak membaca Al-Quran di Yaumal Qiyamah, di surga Allah. Ise membacana ya Rasul? Pembaca pertama lemah Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Simbak kita lemah mendahi tiket ta? Tah oda pake tiket. Wah, oda masuk. Alif, ba, ta, sa, belajah ia kunin. Tiket. Enggo mende bacaanna. Tiket. Anakna enggo masuk kena belajah TPA. Tiket. Enden kata masuk tiket, en. Insya Allah. Luar biasa Bapak Ibu, menengen wajah Nabi Yusuf, sora Nabi Yusuf, kita hendi rata. Kade bacana? Al-Quran. Ya, kira-kira oda mang begi Ustaz ndai, menden Nabi Yusuf. Kalah Ustaz ndai. Ustaz ndai kan mate mantapna ndai, luar biasa. Tapi mantapen Nabi, ya ue mo Nabi, Bapak Ibu. Siapa Nabi Yusuf, siapa membaca kedua? Nabi Sulaiman alaihissalam. Si pati kelek beak ni. Luar biasa beakna. Ketiga, man qari'al salis ya Rasulullah? Siapa membaca ketiga ya Rasulullah? Nabi Daud alaihissalam. Si sorana pati mende ni. Ikan merah lewat, mesora Nabi Allah Daud berhenti. Begi idokken sejarah, sirah. Kita baca sirah nabawiyah Daud alaihissalam, ketika angin kencang, dibacana kitab Zabur, angin berhenti. Daun gugur. Sawit itu langsung terus, buah sawit, tap. Begena gecak, entahan buah sawit ndai. Oh, so ise, Nabi Allah Daud. Oh, kalak kunika bedendang, pake mo irama Daud. Oh, pe ibu-ibu terus. Oh, saburi terus. Oh, jando pe dahi terus. Para bekas ni, para. Oh, tah kade ni, nah, ya, gecak dah. Oh, jelas, tapi ibu-ibu ne mak tanggung nenge. Ise, dole. Lot nden mantan-mantan nen. Oda ne, alhamdulillahirabbil. Saburi kidah, mak kade bani saburi. Wah, seru. Ia pe oda mo ne. Oda ne. Mak tanggung akapna ne. Dekah-dekah lebih pintu ibu-ibu no. Ndai pintu dede ngo ia jorong. Jam-jam 9 naik. Terus, en pintu ibu-ibu en. Jam 12 ngo hak pintu, den. Ibu-ibu ngo medem deh, ndai ia. Alhamdulillah. Kalak pe, aduh, astagfirullah. Nden oda lot dulu. Oda ne lot. Oke, yang kecil. Alhamdulillah ya Rabbil. Nabi Daud lemah kita begi, Bapak Ibu. Menurut riwayat, beliau membacakan Al-Quran, dia juga akan didaulat oleh Allah akan azan. Ia lemah azan di hari kiamat. Lot lemah azan seperti azan ten di hari kiamat, dikumandangkan oleh Nabi Allah Daud alaihissalam. Semua orang yang tidak dibutakan matanya, tidak ditulikan Allah telinganya di dunia, karena begena kalak ajan di masjidna, "Hayya 'alas shalah," koh mang ia, maka lemah di hari kiamat, bage kohna Nabi Daud mengatakan, "Hayya 'alas shalah." Hanya ada satu orang manusia yang ketika disebut nama Nabi Muhammad, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," geleng takal ia. Oh, la ilaha. Ise, Namrus laknatullah. Si membakar Nabi Allah Ibrahim i. En mo si kapeh-kapehna kalak kapeh. Ise gelahna? Namrus. Firaun lako matena sekalian ia beriman. Firaun. Tapi oda sempat. Tapi enggo ia telap beriman. Tapi mula si Namrus en, sampai meninggalna digerogoti oleh naneng, oleh nyamuk, pe tama beriman. So lemah hari kiamat. Dipercidahken Allah en mo harakat jelma, enggo pe kiamat lemah. Didokken kalimat Nabi, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," sanggup den ia menggelengken takalna. Ulang mang kita lemah bagi, ibu-ibu. Amin ya rabbal. Maka dunia ulang kita hobiken ira, ulang kita hobiken. "Hayya 'alal falah." Konggo pake gaji, konggo sembahyang. Minta no. Enggo oda bagi musim, gecik pake kaden, pake uang desa 1 miliar lebih. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ise, ia si menggaji. Habis tu, oda dengan. Lako ko haramu. Tukang ia gecik en, asa tukang imam, ia oda sembahyang i. Nden oren dah, ayo sembahyang aku muat kenen. Nden oren, insya Allah, alhamdulillah. "As-salatu khairun minan naum." Harana kata kucik dahulu. Harana mendah. Sleman. Agakna menggaji gecik hatana apalana. Ia gecik harana no. Keplor pe menggaji, ngo. Kepala dusun pe menggaji. Gecik menggaji. Rubiah menggaji, ki ho mengata. Imam kejah kena sasaran. Wah, gajiku ia no ka. Nden oren, gelah pe Ujung Limus. Pate na menena gelah kene ibu-ibu. Aku minta nako apa en. Undang Ustaz Najib ke Jawari, alhamdulillah, kateku. Gelahna kugetoh kuni Ujung Limus i, kateku. En mo kepe ia. Tandana kuni kene mende, masjid en mo tandana. Oda perlu kutengen hapo kene. Kutengen hape masjid en, getoh kuni hapo ke. Nah, kan mende, bersih, nah kan kuli mangan-mangan ka ingen. Ulang nonat berarti kami pe kotor sapo kami, entah ini kuli mangan, kan kupaham. Tapi betul teridah mende, menghargai agama, nah, paling pokokna kalak nggo gorden, kene tong den kai gelahna. Kena Maulid Nabi. Idi maksudna, ibu-ibu. Oda no, "Ustaz di pengincang ini," kateke no, oda. Memang bagi ngo adatna. Pake bulung gersing, bulung muda, tandana Maulid, lahir. Ini kan pucuk, lahir, muncul. Ini kita bain di bekasta. Tentu oda selama-lamana endo. Kau macam males nan, ya, capaken. Apa kalak nan, tangkap pindah nang masjid en. Kan begitu, tangkap pindah masjid, ibu-ibu. Pake tepung tawak sendiri kira. Sampai mpiuk tepung tawak nan. Baru jadi masuk. Ibu-ibu yang saya muliakan, Nabi kita Muhammad di nurna luar biasa. Lalu siapa pembaca keempat, ya Rasulullah? Ana, dok Nabi. Aku lemah maca Al-Quran. Oh, bapak dan ibu. Habis suara Nabi Yusuf. Hilang suara Nabi Sulaiman. Hilang suara Nabi Daud alaihissalam. Muncul suara Nabi Muhammad. Hilang hata si ndai. Kesadaran kita, kecintaan kita yang luar biasa, mak tanggung apa itu. Si membacaken Al-Quran, bana mo diturunken Al-Quran, ia yang membaca. Lemah kita begeken, ibu-ibu, mo oda lemah telingata, oda diharamken Allah mege cerok Nabinta Muhammad sallallahu alaihi. Lot kalak lemah, ibu-ibu, kalak buta, di dunia oda ia buta, tapi lemah buta. Lot kalak lemah oda tungkik di dunia, tapi tungkik di akhirat. Ise, kalak-kalak pura-pura buta di dunia, kiri kananna oda tengenna, fakir miskin oda peratekenna, anak yatim bebelina, menderita oda sekolah, kuliah lot belanjana, kuliah lot baju seragamna oda ia sekolah, kita bebeli oleh kalak beak en, mende matata, lemah di akhirat, buta matanya. Kune matangku ya Allah, buta kakap. Kuni ko na buta. Butaken ko matamu oda menengen kalak fakir miskin samping kiri kananmu, kalak anak yatim samping kiri kananmu. Dokken Allah mi banta. Lot kalak lemah pekak telingana, di dunia en oda ia pekak. Siapa ini? Si oda pernah menjawab, hoh dahina. Ketika lot kalak mengundang ia, dahina. Tapi ketika Allah mengundang ia, oda ajak atena. Kalak mengundang, kuru mangan, kumak mangan. Hoh kita da weh, weh to cek, weh. Hoh kita dua wari dua wengin kena anak bayo. Hoh kita dua wengin kena kita memberu, apa penguda. Tapi ketika Allah panggil, "Hayya 'alas shalah." Lakoken. Oh. Leba pos ate terus. Pul kole kapinna teki. Nden oren do. Tapi oda roh. Oda mendokken pul, tapi oda roh. Hayya 'alal falah. Ise? Kalak muazin. Ise muazin, Bapak Ibu? Wakil Allah da ia. Mari kita menuju kemenangan. Lebas salah baca, Pak Bilalna, muazinna. Hayya 'alal fallah. Mari kita menanem sawit. Patut ma harap oda ka masuk masjid. Fallah itu artinya bertani. Mari kita menjuma. Weh, menjuma kata. Ulang salah baca, ibu-ibu, muazinna. Falah, kecil. Hayya 'alal falah. Mari menuju kemenangan Allah. Mari menuju surga Allah. Kita jawab, Ahlus Sunnah wal Jamaah menjawab, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Langsung bergegas masuk ke masjid Allah. Kita kaum bapak sunnat muakkad, lot mendokken fardu kifayah, ibu-ibu sunnat. Apabila tidak didirikan jamaah di kampung i, lepas sada si lima wari, lot oda jamaah, maka mendosa hatana. Fardu kifayah, mazhab Asy-Syafi'i yang paling kuat mengatakan fardu kifayah. Ontang sunnat muakkad. Imam Hambali mengatakan menjadi syarat sahnya salat. Oda keca berjamaah, oda sah sembahyang. Imo sa kalak Wahabi mbue ka mazhab Hambali. Bangkali kerajona, enggo keca pas jam 12, pasti balik. Karena oda keca jamaah, oda sah. Kita buat mazhab agak ringan cituk, mazhab Syafi'i. Tapi hukumna sunnat muakkad atau fardu kifayah. Mula oda keca didiriken jamaah sendiri. Ontang nina ajan jamaah. Kami ustaz ajan ngo ndi? Ajan ngo keca. Hada keca ndi roh, ontang jamaah. Hada keca. Ia imam, ia komat, ia makmum, ia hatana. Ia ilah Rabbi hatana. Allahu Akbar, tengenna ma kosong, katena. Huru makin huru ia, makin huru. La ilaha illallah, tengenna ma pintu, oda lot, katena. Allahu Akbar. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Ontang dokken ajan hak masjid, ontang. Jamaah. Barang siapa yang tak didirikan jamaah di kampung itu, istahwadza alaihimusy syaitan. Syaitan akan mudah mengacak-ngacak kampungta. Setan mudah mempropaganda kampungta, membuat huru-hara di kampungta, membuat fitnah di kampungta. Cepet setan. Imo tandana. Mudi tanda kampung i oda nek lot jamaahna, oda nek aktif jamaahna, masyarakatna mudah diotak-atik oleh setan. Nabi mengatakan, tidaklah di dalam sebuah jamaah, di dalam sebuah kampung, sebuah komunitas jamaah, la tuqamu fihil jamaah, tidak didirikan dalamnya jamaah, terkecuali setan dipermudah oleh Allah untuk mengacaukan kampung ini. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu, telinga kita tidak diharamkan Allah lemah begeken soara Nabi kita. Wah, rindu lagi kita Bapak Ibu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Niatken bagas ate, Bapak Ibu, masjid en, di masjid nden, kai gelar masjid ndai, Al-Mut. Niatken bagas ateta, ya Allah, niatken terus bagas ateta. Berkat maulid Nabi Muhammad en, ya Allah, sohken aku mi Raudhah Nabi Muhammad di Madinah. Ijinken aku naik haji, ya Allah. Ijinken aku umrah, ya Allah. Untuk soh menang mi kubur Nabi Muhammad. Mendokken Nabi Muhammad, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah." Amin ya Rabbal. Ulang payah meniat, ibu-ibu, niatken terus. Mudi meniat poda tellap, maka dapet i, Bapak Ibu. Cinta ke Nabi Muhammad, salah satu tanda cintanya ingin mendatangi, ingin menziarahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudi rasa maden tellap, rasa cinta maden ingin mendahi kubur Nabi. Tandana maden lot titik-titik cinta di batinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, itu yang pertama, cahaya Nabi Muhammad ndai. Oh, harana terakhir ndai. Siapa pembaca kelima? Pembaca kelima Allah. Jadi pembacaan lemah lima, Ibu-ibu. Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Muhammad, Allah. Allah keca membaca mo, Ibu-ibu, tuntas kata terus. Nabi Musa alaihissalam, 40 wari, 40 werngin, oda nenge tellap megeken cerrok kalak ketika ia enggo siap mencerrok bak Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Tutupna, Ibu-ibu, tutupna cupingna. Saking ulang ia tellap mendaringken rasa tabuhna mencerrok, menengkohken kalam Allah. Ya, kalam Allah menengkohken i luar biasa. Yang oda pake huruf, oda pake sora bagi kiten, oda pake terdahulu, oda pake belakang, tidak ada, tidak taqaddum, tidak ta'akhur, tidak tawassut. Kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan kita semua lemah ikut dalam undangan Allah menengkohken haflah Al-Quran di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalam-kalamta lemah idi kita bainken, Bapak dan Ibu. Bagi luar biasa. Lot sada kalak alim meninggal dunia. Ade di Kapak Sesak, Trumon Timur. Gelarna Abu Ali Jauhari. Wah, luar biasa, Ibu-ibu. Ia memang kak kita henden kasuaya. Tapi menjadi alim ia deh. Kune akhir-akhir wafatna, Ibu-ibu, langsung, kebetulan bari aku deh, maulid Nabi di Kapak Sesak, diceritaken oleh kalak Kapak Sesak, langsung idahna. Kune, Bapak dan Ibu, kerna ia memang hobina ceramah, hobi mengajar kerajona, mengajar dan ceramah. Taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lot pe pesantrenna, Subulur Rahmah gelarna. Di Subulus Sa'adah, maaf, Subulus Sa'adah. Kade, Bapak dan Ibu, lako meninggalna ia ceramah. Enggo ia hak kadena, enggo ia hak bekas medemna. Bage oda sadar ceramah. Assalamualaikum, biasa mo. Ulang lupa kita zikir, Allah, Allah, la ilaha illallah. Bacana la ilaha illallah telu kali, ninggal dunia. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ninggal dunia. Luar biasa, Ibu-ibu. Bagi mo agakna, aduh, senang ate kelak. Megeken pe senang ate. Imo sampe oda mentari kak menembayangken, Bapak Ibu, empat kali trip kalak menyolatken jenazah. Nah, oda sebegi. En mo bagi adi kemo. Oda, lako kadena, lako meninggalna. Lenggang, kepek mendodos. Le. Mak kipatna mendodos. Nah, engkai kelame. Ah, lewat. Oh, jatuh, jatuh. Hah? Weh, betul. Ise kejang geluk, imo ikutna. Lewat sedang, loh, imo kak si pesta ndai. Oda kiah kena petna, mate. Engkai kajone, cecakapi. Nden oda lot i. Lot nden meninggal mencecakapi? Oda den, oda den. Kum ia, kum. Kita talkinken Allah. Bagusnya Allah, Allah. Kum kita terus. Tapi menguap ia tole. Minum cek, nina. Ah, tole ulang. Allah. Bagaimana minum ndai? Enggo keca mentari ia Allah na, ulang ni ajar-ajari, beli begi. Imo akhir hayatna mudah-mudahan. Meninggal ia terusna. Berarti ise keca di akhir hayatna kalimat Allah atau la ilaha illallah dakhalal jannah. Yang terakhir, soah kita berngin, Bapak Ibu. Lana kita ndekah su, ndekah su benan, kawate, subuh segen, gara-gara ustadna ndekah su, subuh no kawate, mike enggo, ustad si buningen, ndekah su, mike mo, ise podane hayya alal falah, umpamana. Enggo ndai nur hissiyah, terakhir nur ma'nawiyah. En mo si min buaten ten, Ibu-ibu, kiten oda nelot banta hissiyah, paling-paling alim ulama, para habib. Mereka melihat Nabi langsung, fin naumi wa yaqzah, tidur dan jaga, terkadang melihat langsung. Idahna langsung Nabi, kalak-kalak yang soh enggo walina mi Allah, waliullah, habib-habib, para ulama-ulama kita, mimpi enggo ia mi Nabi. Kiten, dos den tahap ten, tahap selawat tingkat satu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mada keca pakai irama, mak tellap selawat. Pakai irama keca baru. Pakai irama keca baru selawat. Mari kita lazimkan selawat biasa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, Bapak dan Ibu yang saya muliakan, maka nur ma'nawiyah mo yang kita ambil. Apa nur ma'nawiyah? Kiten yang dapat rahmat Allah den. Tanda lalu den nur banten. Dapat hidayah adalah nur Allah. Dapat petunjuk kita en. Lot den kita sekel sembahyang, lot den nur Muhammad gelarna. Jadi nur Muhammad itu adalah, nur maknawiyah itu adalah cahaya yang Allah berikan kepada alam semesta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lot den umat Nabi Muhammad telap den silaturahim. Tandana lot den di nur Muhammad. Karena nur Nabi Muhammad itu adalah wasilah. Nabi Muhammad itu adalah dalan. Nabi Muhammad adalah jalan menuju rahmat Allah. Jalan terangkatna bala dan dosa. Dalan supaya sakinah, mawaddah, warahmah. Nah, Ibu-ibu dan Bapak-bapak, mula enggo sapota rusak, khusus suami istri merubat, hati-hati, mungkin nur Nabi Muhammad enggo lako menadingken sapota. Kade yang membuat ia oda telap masuk? Mula hadis Nabi mengatakan kade, anjing ada di rumah, patung-patung, lot patung di hapota, mak telap nur maknawiyah Muhammad hadir di tengah-tengah kita. Masjid yang ontang masjid untuk takwa, masjid persaingan, masjid aru-aru lomba, keributan. Kalau tadi masuk nur Nabi Muhammad. Maka Bapak Ibu, nur Nabi Muhammad adalah jalan untuk turunnya rahmah. Nabi Muhammad wasilah linuzulir rahmah, turunnya rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau nur Muhammad habis, Bapak Ibu, en mo kiamat akhir gelarna. Genden yang tong lendot banta en hata i en. Hatana nur Nabi Muhammad en. Dalam kitab Al-Baju dijelaskan, alam semesta ini diserahkan Allah mi tangan Nabi Muhammad. Lewat Jibril alaihissalam. Ya Muhammad, en alam en kona rasa. En kalana nur Muhammad kalana. En nur maknawiyah en. Ontang nur hissi. Ontang nur hissi kalana. Nur maknawiyah dari diri Nabi Muhammad, en mo lotna kita en. Lot alam semesta en. Kunasa biahat oda pangan anakna, nur Muhammad. Kunasa kucing leba pangan anakna, capak nur Muhammad. Kunasa lot umak-umak tega noya memenggek anakna, capak nur Nabi Muhammad. Denken Allah mi wajah anakna capak. Tapi buen soda capakna. Bahkan kune, Bapak Ibu, anjing Aceh Singkil pe dipersoalken mate. Oh, talo kita dokken lot ndi nur Muhammad i? Satpol PP. Enggo masa hati Pak Polisi ndai. Ndai simbak kami polisina di Singkil. Simbak kami. Aku mo ustad si viral i. Enggo kira pucat awena. Mak de tentu medem. Enggo kena tahan di Polres. Gara-gara de. Koyok kawalna dari Pulau Banyak. Kawal mi Singkil. Tengah perdalanan mate si koyok. Entah kena kade, enggo koyok nai mate. Ginen enggo ia kena tahan di Polres, polisi pe keppe mbiah mango keppe. Enggo keca masuk mi polisi. Kusangka polisi keca kena tahan, oda ia mbiah. Keppe polisi pe masuk tahanen polisi, mak mang telap medem, keppe. Kukira pucat awena ndai. Ono telap mangan kateku. Enggo kena autopsi, Ibu-ibu, si anjing ndai. Enggo kena autopsi. Enggo masuk kade, puskesmas enggo ndi. Menengen kade si rusak. Luar biasa kita Aceh Singkil en. Soh, Bapak Ibu. Ontang kita dokken dulu ndi nur Muhammad dah, ontang kulidi. Tapi rahman-rahman Allah ini, nah, dalam kitab itu dijelaskan, Allah turunkan rahmah rahmaniyah. Ar-rahmatur rahmaniyah dari Allah ke diri Nabi Muhammad untuk alam semesta. Imo ayat si kita baca ndai. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." En mo gelarna nur maknawiyah Nabi Muhammad. Kona kasih sayang bapak bak anakna mende den, istri bak suami mende den. Alhamdulillah, hapo ti tong lot ndi nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat pati elok den kita hendi, sunnah Nabi kita bain den. Assalamualaikum masuk mi hapo kita laksanaken den. Luar hapo nai assalamualaikum mang. Assalamualaikum, Umak Dukak. Waalaikumsalam, Bapak Ucok. Dukak bagas. Kita den begitu. Umak anakta kita sebut, oda? Kami soalnya begina. Ise anakna si tuan, gelarna si Cecek, maka umakna ditenggo umak si Cecek. Ndak kune Ibu-ibu, menggelari istri kune dokken? Oke, Pak Imam. Cek uka, istrita dah. Oh, nia gelari, nah. Mudi gelarna umpamana ketupat, Tupat, ninta tu. Kene mendokken suami ke kade, Ibu-ibu? Ise, ise nina? Begi mo soarana niku ndai. Dokken gelar anakta kan? Mak Dana, Mak Dono, Mak ise kin? Mak, Mak, bona begi mo. Tenggo kele be bapak si Kasino, Pak en. We, we, nah. Dikira ke mak si Kasini, ade, kira-kira begi mo. Begi mende ibu-ibu, mende. Mende. Itu namanya kunyah, kunyah. Kita bereken mana dengan lakap ibu atau bapak. Dalem kele bapak si fulan. Karena kalau Arab begi katana. Abu Abdillah, Abu Hurairah, Abu Ibnu Mas'ud. Kata begi gelarna. Itu bagus, Bapak Ibu. Gelarina pe jadi mang, tapi ya lembut mo mang situ, duh. Sayang pe jadi mang. Sayang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, ko mantap nako, duh, sayang nimu. Ora keto gelarna, nina. Kepe ora nengetna ngo. Tersaka kuli sayangna. Ngo pati tetuana. Yang, nina. Assalamualaikum, Yang. Waalaikumsalam. Kita bak muda-muda pe iri menengenna. Wah, mantap nako ne wan, sayang nimu. Mantap kali memang nako wan. Ora keto gelarna. Onek kuenget. Lupa kepe yang ngo gelar. Ngo pati dekahna. Tapi mende ibu-ibu, mende. Nah, pada sei no nina, sei nina. Sambung na, tan nina. Setan, begitu. Sei, sei, sayang. Sei, ulang sei, ibu dah. Sayang. Assalamualaikum sayang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jawab cepet-cepet ibu-ibu, tanda sayang kelanen, tanda cinta kelanen. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawab cepet-cepet, tanda cinta kelanen. Ulang no WA suami, lot 50 baru dibuka. Enggo 50 ndi bacaanna? Ora bukana WA suamina. Atau WA istri, istri WA suamina. Ande kan musim WA-WA du, ibu du. Mari, kan? Long HP dia. SMS maksudnya. Ulang no SMS ora dibuka-buka, tanda ora sayang. Oh, maknawiyah Nabi. Ini. Nah, sada wari sekali mang giak dibuka, Bapak Ibu. Tanda sayang mi Nabi, asa tong pelihara Nur Muhammad. Paling dekah 3 bulan, khatam sekali. Khatam. Unang kiri kanan anak yatim maca khatam. Wadduha. Wallaili idza saja. Sampai selesai. Bakken mang kade, turung manuk bak kade, bakken sepokot masukken. 3 bulan sapo Pak Imam, 3 bulan sapo ade, begi rata. Oh, Nur Muhammad maknawiyah tetap hadir di kampungta, insya Allah. En WA kelanen, WA kekasih Allah, buka cepet-cepet. Ulang sanga bulan puasa depan, we merisoh umurmu. Udah ora soh. Oh, kak 7 wari petibong ngen maca hak sapo kene, muka-muka Al-Quran dai. Takabbalal, oh, kak orang ikhlas deh, kan? Kare mang ya, kare nak kue nah. Kian deh, lepat. Semangat kita cetok. Begi ngo lewat kami kampung. Kami dah ibu-ibu main kare, main ketupat. Nah, no hakian keteku. Taqabbalallahu minkum. Cepet-cepet kita dah, asa cepet ketupat. Segen kena ben kai kare. Ora tahu, ongol-ongol. Pelapis. Bisa pada ko? Kena intip ngo kali ben kai. Ulang sempat ibu-ibu kena bacakan buka Al-Quran waktu kita ora nek lot. Jadi dah, jadi, soh pahalana, soh. Tapi ulang mo sempat kena bukaken Al-Quran lebeken enggo kita mate. Kita yang muka bolak-balik. Tangis kita membacana, lemah baru mo meninggal kita. Buka kalak, mak buka kalak Al-Quran di waktu di hapota. Enggo pernah tebukaken Al-Quran di banta. Kai kelanen, WA-nya Allah untuk kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca cepet-cepet. Kuni ibu, menilot WA keme kom laki kene, ora bacana 10 wari. Bang, tokorken, ya pekan, Pak Kajang. Ulang lupa, Bang, ikan merah dai. Ora bukana, kade poda bawang, kade poda bukana. Soh nden kade poda bana, lelang ya, gitu. Ni dike, Pak. Iya. Ya, ora, Kak. Kai muna, ya. WA-ku ndai dike, ora kibaca ko. Ya, lot WA-mu, nina no. Astagfirullah, Bang, Bang. Anggi aku kini mepekan, kira oke aku mepekan. Ora kutu asa kai petokoran. Imu sike WA-ken ndai. Nena. Leda, suami taise. Nena. Suami nano. Mak ya, sanga kau dokken. Lot begi ibu-ibu nden? Wah, semangat ya, alhamdulillah, mati orang. Cepet buka kai lu, atu pakai catatan terus, langsung lu. Bawang sekian. Isi mepekan. Dulu apa dulu? Oke, nengok. Salah. Usaha kami. Ada dua anak semendeni tu, dua semendeni. Betul, betul. Biar kita kancit. Bagi dua kalak kita pekan, mbiar mang kita mang ibu buru. Membiar kami menggelem tangan, kami sangka tangan istri kami den, ben tangan kalak, sedih kalak nggo. Duh, kari ko suami kalak. Ya, tangan ise ngo ninta. Tangan istrita ngo kita gelem. En istrita ndekah su menawar, cangkung 30 menit. 500 kita beda, nah. Cangkung pater kana. Duh, ninta. Merah mo berapa? Cangkung pater kana. Nden musim ya? Lalu ku nege menawar. Cangkung apa cendol? Ya kan? Betul, betul. Tapi ulang anak kom bapak si mendea dai cangkung ke hendi. Kom ibu buni, kom bapak si mendea, kom bapak mang cangkung. Kona kom bapak ucok cangkung. Soal ustaz buni. Sekali tatuan ninta. Kami kom bapak no kami toh menawar. 1.500, 1.500 mo. Siap, terus tuntas. Aku ni Pekan Rimo aku, oda kata setengah jam. Halap kan kerja aku, ndi mo katana, ndi kata selesai. I pe mela ngo aku, mela aku, toh kalak ustaz mepekan, oh, kak. Iya. Imo seru aku. Jangan pe aku pekan, mbiar aku, mbiar aku pekan. Paling ikan haranan, seru aku kelak. Mela kakap ustaz, kata dia. Lagi ulang geraken, dah. Seolah-olah kita kalak baru pekan, dah, kira-kira begini. Ibu-ibu dan bapak, tanda sayang kelak, tanda sayang. Cepet buka kadena, buka WA-na, tanda sayang en. Supaya turun maknawiyah nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. En kampung en mende kakak en. Senang ateku mendengar en. Anak-anak ten. En mo lemak ke depan, bapak ibu, Islam ten. Islamta ke depan enda mo ia, nur maknawiyah Nabi Muhammad. Mudah-mudahan ulang lepas dari kampung ten. Amin ya rabbal alamin. Di kampung Ujung Limus ten, ulang lepas nur maknawiyah Muhammad. Nur hissi dak dapet kita en. Kita memang terlahir ontang zaman Nabi. Terlahir dauh dari Nabi Muhammad, 1443 Hijriah yang lalu. Berarti hissi dak kita dapet en. Lemak, insya Allah hissi kita dapet. Di surga Allah, insya Allah, Allah tidak haramkan mata kita melihat nur hissi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nur maknawiyah Nabi Muhammad, ulang capakken di kalab kita, ulang capakken di hati kita, ulang capakken di sapota, ulang capakken di keliling ten. Lot den kalak menengen-nengen anak yatim, tandana lot den nur Muhammad. Kune, ibu-ibu, muda oda kita tengen anak yatim, tettoh guna kita lemak. Ntah pe anakta menjadi anak yatim mango. Makana dok Allah subhanahu wa taala dan Nabi Muhammad, "Ana wa kafilul yatim kahuna fil jannah." Saya dan orang yang memperhatikan, orang yang memelihara, orang yang mengayomi anak yatim, sama seperti ini di surga, desing lemak di surga Allah. Tandana, bapa dan ibu, rahmat tong le lot banta, berarti lot den nur maknawiyah di tengah-tengah kita. Lot den anak yatim, tama ngo tu lot den, paiki lah cokku. Ni anak yatim no, berarti lot anak yatim. Tengen, kita tengen ibu-ibu, tatengen bapak-bapak, ulang tengen umakna, tengen anakna. Lewat payah mang na urusan, payah. Kita berek nan jajan 4.000, anakta 4.000, anak yatim en 4.000. Idah istrita. Konen, kade mangadang mi. Imo sepayah mang kami ni, ibu-ibu. Tolong ke mang kami. Kami sayang kami mi anak yatim ni. Ontang sayang mi umakna, mi anak ni maksud kami. Ni kune cara ni merigi dok kene, orang mau tambah saut. Oh, betul, musim mendena. Mereken mi daberuna, asa daberuna orang mereken. Mereken anak ni, insya Allah. Dia anak enda no, bukan bangku katena. Sainganku nanen katena no. Tama, kune situhunna. Tama potongna, merusa ia. Lalu anak kata kebetulan merusa kena. Mesti sering su begi kune, sikel ke? Sering segen pe, anak yatim dia dah, dek, reken mang. Doh, mau pergi mari. Ada bapak mari tu. Tapi mantap mang lah nanggo, semangat ibu-ibu. Ibu-ibu tu, nggo jalot begi kami merek, ulang hangat teke dah. Senang lah teke. Si menjawab bita sorop ke suamina ngi. Si begi suamina, oda nina begi. Oda beh, nina. Bahaya kadena, ulang. Sama. Menjaga anak yatim, ontang ko bapak kecek ibu. Ko ibu pe ikut menjaga anak yatim. Jadi bapak dan ibu, mari kita pelihara di kampungta enda nur maknawiyah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antarana adalah nur Nabi Muhammad itu mengangkat bala, mengangkat musibah. Kade musibah tanden mbelen ibu, sering kebanjiren tu. Banjir, mbelen lae. Mbelen lae ontang musibah i, ibu-ibu. Kade ngi rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nata kita dua bekasten, dua laeta, ada Lae Cinendang, ada Lae Sulampi. Mbelen ngeja Lae Sulampi atau Lae Cinendang? Lae mbelen Cinendang, maka mengamuk ia tu. Nah, Bapak dan Ibu yang saya muliakan, ini menjadi rahmat mi banta, ulang tengen musibah i, tengen rahmat Allah si mbue i. Rabi'atul Adawiyah mengatakan, siapa orang yang sabar itu, wahai Rabi'atul Adawiyah? Orang yang sabar itu adalah orang yang tidak mengenang, tidak memperhatikan musibah yang reken Allah. Si diengetna pemberian Allah. Ujian oda engetna. Idi mo betul-betul kalak sabar dokken Rabi'atul Adawiyah. Aku mudi kuenget dah ko waktu miskinku ni. Ah, ulang ne i. Aku mudi kuenget waktu sakitku. Ah, ulang ne i, capakken. Enget rahmat Allah. Imo sekalak mi koyok ibu-ibu, koyok, toh ke koyok. Dena ligungna, dena leban dena, segala macam. Oh, Rabi'atul Adawiyah satu kali jumpa. Mengkade ko gela nen, dok Rabi'ah. Aku sakit takal, nina. Heran Rabi'atul Adawiyah. Udah seheran Bapak Ibu. Kona sehat takalmu piga tahun? Lepas dekahna. Kade tandana baen ko? Ya oda lot. Sakit sejam, merek ko tanda mi Allah. Luar biasa dah, Bapak Ibu. Sakit sekejap. Ape dekkahen mbelen lae pada oda mbelen lae? Ni mengkade ngeten si orang dekkah nai. Sekejap ngo kecah. Ganti-ganti ilo-ilo waktu anak-anak. Mbelen lae. Masa kami Souraya begi kekap, bak ken kade kami menghantuken keadaan kami. Puok do kade, do kan, bungki segala macam. Mengkayuh, buat menganto kade, kapak dan segala macam. Maka dok Rabi'atul Adawiyah, tadingken ujian dari Tuhan, tadingken musibah bage kena, tengen rahmatna. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nikmat Tuhanmu sebut dah, dok Allah. Nikmatku sebut ke, musibah i biasa ngo kusengajaken i. Musibah i mencapakken dosa kene, mengampunken dosa kene, kuen musibah. Mula oda kuen musibah nan bue su dosa ke, kuen musibah asa habis dosa kene. Selesai. Setelah musibah, makin mende ia. Tandana musibah ndai menghapusken dosana. Habis sakit, makin mende ia. Berarti sakit ni menghapus dosana. Tapi habis sakit, makin melarat kerajona. Berarti sakit ni ontang menghapus dosa. Enggo, ibu-ibu. Kena ia sekali, kena tellu hurup. Alif, jim, i. Aji. Kena ia. Habis kena makin mende ia. Ikut ia suluk. Oh, ikut ia suluk. Makin mantap no jikirna. Tandana sakitna bari menghapusken dosa-dosana. Tapi mudi sakit batukna, enggo pe tah kune maaf cakap sakitna, anak cabut Tuhan enggo maaf cakap meninggal dunia, oda makin mende sembahyang tentua. Terjadi musibah besar bana, kebakaran umpamana, makin doh den bagi Tuhan. Berarti musibah bagi Tuhan ni ontang menghapusken dosana, ontang meninggiken derajatna, tapi merendahken ia, en mo gelarna ajab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan, bege kata Rabi'atul Adawiyah. Ya, oda pe kita sanggup begi, oda bisa i, oda bisa ibu-ibu. Ndai kami di Singkil takziah. Lot sada kalak anggota pegawai di kantor kami meninggal dunia anakna, umur 11 tahun. Oda sakit, menit bertek pe oda jelas. Kamar mandi ia, tapi oda ia masuk WC, oda bisa luar. Kateku begi si payah BAB, payah buang air besar. Oda kune pe oda akapna, embah mi rumah sakit Singkil, Aceh Singkil. Nggo lot alatna, jam 9 soh jam 9 berngin, kena perhatiken. Begi mo kita di Singkil en ia, kue pemain. Begi mo kita sanggup. Kantorta lot. Embah mi Subulussalam. Subulussalam mo kai urus mende. Ternyata lot penyumbatan di karena nina, di ususna. Akhirna ia pe meninggal dunia. Ya, kune ibu, dokken pe bana ulang enget musibah, enget ni? Engetna mo. Pate den mendena anakna ndai. Mende den, oda den sakit kade pe oda. Mende den badanna, mat pe mbelen, mantap. Anak SMP den, 11 tahun umurna. Cepet ia masuk sekolah, kerna mbelen badanna. Meninggal dunia. Kune ibu. Sebetulna mula musibah ndai, tadingken sebetulna. Tapi oda tadingken. Ceritaken sekejap, tangis ia. Enget lagi jatuh, ia tangis kok. Bagi kune, lot kalak mate lenneng. Bagi bahasa kalak Suraya, mate lenneng. Bahasa kita kade, tenggelam do. Kita kade bahasata tenggelam. Lenneng. Anak SMP mang kate guru. Di Pulo Sarok, di kai gelarna, di pante Pulo Sarok. Kune, Bapak Ibu. Bisa tadingken i? Payah menadingken i. Tenget mang ni. Nah, bagi orang tuana, musibah si lot i membuat ia makin mende mi Allah, tandana musibah idi mengangkat derajatna. Kemudian musibah i makin daoh ia mi Allah, tandana musibah i bala bana, ajab bana. En mo menjadi perhatian banta, perhatian banta. Kune, makin mende kita setelah kena musibah, berarti makin mende gelarna kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, mari kita jaga, Bapak dan Ibu, nur, cahaya Nabi Muhammad, maknawiyah gelarna. Ontang cahaya hissi, cahaya maknawiyah di tengah-tengah kampungten. Rahmat Allah akan Allah turunken. Bala Allah akan Allah hindarken. Pelajaran kita ndai, bala adalah bala yang oda membuat kita makin desing mi Allah. Mula bala makin desing, i gelarna ontang bala. Maksud kudokken ndai, banjir ulang jadiken bala. Tapi banjir jadikan musibah yang dari Allah yang meninggikan pangkatta. Jadi banjir sekalipun, mengungsi dah kita, Ustaz, pate payahna, tapi makin mantap kita menuju masjid Allah. Semakin mbue jamaahta, tandana musibah ndai rahmat banta i. Tapi mula makin daoh kita mi Allah gara-gara musibah, imo gelarna musibah bala. Jadi musibah bisa jadi bala, bisa jadi ujian, bisa jadi ajab dari Allah. Ise menentuken i? Usahata masing-masing. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mo mungkin pelajaran kita, Bapak Ibu, ontang untuk menasihati kaum beakku katana, tapi untuk saling enget mengingetken antara kita kaum beakku yang lot di hinden untuk kita katana. Namun, di terakhir penghujung ceramahku enda, karena maden aku kenalan ndai mi ibu-ibu, sengaja aku kenalan ndai pertama, kenalan terakhir. Gelarku ibu-ibu, Uma Abidin, kalak asli Suraya, Sibungke gelarna. Beri pernah ibu-ibu mi Pemko Subulussalam, Runding, tole arah mengkulu, Runding, Muara Batu-Batu, Panglima Sahman, Sibungke. Sada kampong kami bak Umi, istri Abu Tanoh Merah. Sada kampong ia. Inget ibu-ibu den tole, Wakil Bupati Muadz Vohry, uni, masa Pak Makmur. Sada kampong kami, Bapak Ibu. Imo kampongku. Aku enggo nikah ibu-ibu. Nikah, sada den istriku. Sada den keca. Kalak Medan, Sumatera Utara. Anak kami enggo empat, kembar sada, dua kalak kembar. Baru perempuan, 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 laki-laki. Empat den. Ontang empat titik, empat den. Mudah-mudahan kadang lot den tole lema, insya Allah. Istriku sada keca. Ontang sada den. Sada keca. Insya Allah. Insya Allah Ta'ala. Kai den lo ada lima perkenalan den. Tadingku Tanoh Merah. Pesantren Darul Muta'allimin Tanah Merah. Aku PNS, pegawai negeri sipil, tahun 2006. Genden kerajo di Dinas Syariat Islam Aceh Singkil, mengurusi masalah masjid, bangunan masjid. Nggo kutengen-tengen ndai, enda perlu kateku. Teras, teras. Teras sama den lot du. Enggo pernah masuk den? Maden pernah masuk bantuan? Pelapon. Nah, dosa lebe ya, kata ikeno. Oda, tetengen mang lebih dulu, tetengen. Pokokna en sedang aku mendekel muat grup seluruh imam, seluruh khatib, seluruh bilal, lan kemudian sada grup, asa bisa kontrol, supaya nahan yang dilatih, yang dibantu masjid, ulang salah bantuan. En idi di hambing tak dapat bantuan. Deba dih na pernah lot. Kita pakai pagar pora, pakai pora, kalak anggota pepiga. Idi nahan harus memang adil seadil-adilna, mula memang tong ndaku ndi. Kadang enda tanah den ndaku ndi, Bapak Ibu, mari sebulan. Tapi sebulan. Rencana kita memang ke depan, insya Allah, asa lot data banta, jadi mula lot pelatihan imam kita tandai, imam yang marin memang perlu dilatih, enda katiku, gitu. Imam Ujung Limus mo, oda pola mi latihan. Ia tuang latih. Enggak. Tapi mula imam yang lain kita masukkan. Bagi kira-kira, bagi mo. Kira bagi untuk ke depan ini. Untuk ke depan. Enda Ustaz Yazid, bagi dokken anggota tandai, ya, memang proposalna. I persyaratenna, persyaraten asa masuk bantuan, pakai proposal kepada yang mulia. Gimana? Masukken mi Dinas Islam, supaya segera. Tapi ini alhamdulillah, Bapak Ibu, enggo pakai kade, enggo pakai aspal, enggo mende, taring kita mempertahankan nur maknawiyah Nabi Muhammad di kampungten. Insya Allah, kade pe Allah bain menjadi nikmat, menjadi cahaya iman, penambah hidayahta mi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mo mungkin perkenalan dan ceramah kita, Bapak dan Ibu yang saya muliakan. Mudah-mudahan Allah kuatkan iman Islam kita katana. Amin ya rabbal. Allah kuatkan iman anak dan istri kita, tetangga-tetangga kita. Insya Allah kampung kita akan Allah juluki dengan kampung baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, berkat peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian, Bapak Ibu, mari kita tutup dengan doa. Harapan kita mudah-mudahan dengan berkah syafaat yang Allah bain ke Nabi Muhammad, persilahkan Allah syafaat Nabi banta. Niatkan kali niat yang kita kehendaki, Allah akan ijabah dengan berkah, jah, dan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لنيتنا يا الله، ولنية كل عمل صالحة، ولنية المسلمين والمسلمات في هذا المحل. شيء لله لنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا يا الله ولوالدينا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن أعمالنا وأحسن أخلاقنا يا الله، وأحسن يا الله رزقنا، وأحسن يا الله معاشر بيننا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا يا الله ولوالدينا يا الله، ولوالدينا، وارحمهما يا الله كما ربيانا صغارا. ارحمهما يا رحمن، ارحمهما يا رحيم، كما ربيانا صغارا. ولآبائنا يا الله، ولأمهاتنا، ولجدنا، ولجداتنا، ولمشايخنا، ولمعلمنا، ولأولادنا، ولأزواجنا، ولأصحابنا، ولجيراننا، ولقومنا، ولإخواننا، لجميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، يا مجيب السائلين. اللهم يا الله شفعه، شفع لنبينا محمد فينا يا الله شفاعة مقبولة مرضية يدركنا يا الله نفعها في حياتنا ومماتنا يا رب العالمين. اللهم يا رزاق ارزق لنا يا رزاق أولادا صالحا. اللهم ارزقنا يا الله شفاعة نبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا بلدا آمنا، بلدا آمنا مطمئنا مباركا وربا غفورا، وارزقنا رزقا حلالا، وارزقنا أزواجا صالحة، وارزقنا حياة طيبة، وارزقنا موتا شهيدا يا رب العالمين. اللهم زين أخلاق أولادنا بأخلاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا يا الله من بعده تفرقا معصوما. ربنا يا الله آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه توبة من جميع المعاصي والذنوب. يا ربي بالمصطفى مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Sampaikanlah maksud kami dengan berkat Nabi pilihan. Ampunkanlah dosa kami, ibu bapa serta guru-guru kami. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi Allah, sallallahu ala Sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, wa ala Allah ali وعلى أصحابه الكرام. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Demikian Bapak Ibu ceramah kita pada malam ini. Mohon maaf kepada kita semua, kepada imam, khusus imbangku, kawan kami seprofesi, Ustaz Yazid. Kami sama-sama kerajo, sama-sama satu profesi di dakwah dan di Forum Komunikasi Umat Beragama, FKUB. Kami satu meja, Bapak Ibu, dengan beliau, entah untuk mengajari kita, utamana kepada guru-guru kita, kepada ustaz-ustaz kita, tapi untuk saling ingat-mengingatkan antara kita bersama. Kepada Allah saya mohon ampun, kepada kita semua sekali lagi mohon kiranya diberikan kemaafan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan berakhirnya ceramah dan doa yang disampaikan oleh ustaz kita dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka berakhir pula acara kita pada malam hari yang berbahagia ini. Saya sebagai MC atau pembawa acara, jika terdapat kata-kata saya yang salah dalam membawa acara, mohon kiranya diberi kemaafan. Di penghujung kalimat saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.